གང་ཚེ་རྐང་གཉིས་གཙོ་བོ་ཁྱོད་བལྟམས་ཚེ། ས་ཆེན་འདི་ལ་གོམ་པ་བདུན་བོར་ནས། ང་ནི་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་མཆོག་ཅེས་གསུངས། དེ་ཚེ་མཁས་པ་ཁྱོད་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། བརྩེ་ལྡན་ཁྱེད་ཀྱིས་མཁྱེན་རབ་འོད་ཟེར་གྱིས། བདག་བློའི་གཏི་མུག་མུན་པ་རབ་བསལ་ནས། བཀའ་དང་བསྟན་བཅོས་གཞུང་ལུགས་རྟོགས་པ་ཡི། བློ་གྲོས་སྤོབས་པའི་སྣང་བ་སྩལ་དུ་གསོལ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་དེ་ནས་ག་ང་དང་བཤེས་པའི་སྤྲིངས་ཡིག་སློབ་ཚན་དེ་ནས་ག་ཤོ་ལོ་ཀ་དེ་ནས་38པའོ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། སོང་པ་སང་ན་ད་ཤོ་ལོ་ཀ་38པའི་ནང་ང་། ཁ་ཟས་སྨན་དང་འདྲ་བར་རིག་པ་ཡིས། འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་མེད་པར་བསྟེན་བགྱིས་ཏེ། རྒྱགས་ཕྱིར་མ་ལགས། གཉེན་པོའི་ཕྱིར་མ་ལགས། ཚགས་ཕྱིར་མ་ལགས། ལུས་གནས་འབའ་ཞིག་ཕྱིར། གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་ད་བདེན་པ། དེ་རིང་དེ་ནས་ག་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་མདང་ཚུགས་པ་དེ་ནས་ཁྱིམ་པ་ལ་སྡོམ་པའི་དེ་ནས་བསླབ་བྱ་དགུ། ད་གཙོ་བོ་ཁྱིམ་པ་ལ་ཡིན་ནོག། ཡིན་ན་ང་དང་ཁྱིམ་པ་དང་རབ་བྱུང་གཉིས་ཀ་ལ་ཡིན་ན་ད་དེ་ན་འདྲེ་ཁ་ཅིག་ཁ་ཅིག་དེ་ནས་དམིགས་བསལ་གྱི་ཁྱིམ་པ་ཁོ་རང་གཅིག་པོ་ལ་སྡོམ་པའི་བསླབ་བྱ་མང་པོ་ཞིག་གསུངས་ཡིན་ཅིག་དང་སྐྱོད་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ཡིན་དེ་ག་ན་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་ཁྱིམ་པ་དང་རབ་བྱུང་གཉིས་ཀ་ལ་ཕྱོགས་གཅིག་ཏུ་གཉིས་ཀ་ལ་སྡོམ་པའི་དེ་ནས་བསླབ་བྱ་འོ་ནོག། དེ་ན་ཡང་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་བདེན་པ་དེ་ནས་ག་དལ་བརྒྱད་འབྱོར་བཅུ་ཚང་བའི་དེ་ནས་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་འདི་ཡར་བརྟེན་ཏེ་དེ་ནས་གནས་སྐབས་མངོན་མཐོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ང་དང་སྒྲུབ་དགོས་ཤེས་ཤིག་དང་མཐར་ཐུག་ངེས་ལེགས་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་ང་དང་སྒྲུབ་དགོས་ཤེས་སོང་པ་སང་ན་ང་དང་སྒྲུབ་མཁན་ཅིག་ཡིན་པ་སང་ན། ད་དེ་སོང་པ་སང་ན་ང་དང་དེ་ན་ག་ད་དེ་ཀུན་ཡོང་ང་ལ་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཅིག་སྒྲུབ་པ་ལ་ང་དང་ཟས་ཀྱི་ཚོད་རིག་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཁེ་དེ་ན་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག་ད་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་དེ་ན་ཡང་དེ་ནི་ང་དང་སྒོམ་ཉམས་ལེན་ཅོ་མཁན་ཆོས་སྒྲུབ་མཁན་ཆོས་ཉམས་ལེན་ཅོ་མཁན་ཆོས་སི་ལམ་འགྲུལ་མཁན་ཀུན་ལ་ད་དེ་བས་ཀྱང་ད་བདེན་པ་ང་དང་ཁར་ཇི་ལ་ཚོད་པོ་མ་རིག་ན་ཡང་མེད་ན་ཁར་ཇི་ཟ་ལུགས་ཟ་སྟངས་པོ་འདོན་སྟངས་འདོན་ལུགས་འདོན་སྟངས་པོ་ རྡེ་མོ་ཅོས་ཏེ་མ་ཤེས་ན་དེ་ཀ་ན་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་སྐྱོན་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་བ་ཀྱག། ད་སོང་པ་སང་ན་ང་དང་ཁེ་དེ་ན་བདེན་པ་དེ་ནི་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཡང་མེད་ན་ཆོས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་ཅོ་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ག་ཁེ་དེ་ན་ཧ་ལེ་ཟས་ཀྱི་ཚོད་རིག་ཅེས་པོ་དང་ག་མི་ཉལ་བར་ཆོས་ལ་བརྩོན་པ་ཟེར་མཁན་པོ་གཉིས་ཀ་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག། ད་མི་ཉལ་བར་ཆོས་ལ་བརྩོན་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་མ་ན་ང་དང་ད་མ་ནི་ང་དང་གཉིད་མ་ལོག་ད་ང་དང་ཡང་གཟུགས་པོ་ལ་སྐྱོན་རྒྱབ་པའི་ཀྱག། ཡིན་ན་ཡང་ད་བདེན་པའི་དག་ས་ང་དང་ཁེ་དེ་ན་ཉལ་ཅེས་ཟུར་མོ་གཉིད་ལོག་ཅེས་པོ་ལ་ཡང་ག་དུས་ཚོད་ཅིག་ཤེས་ཏེ་གཉིད་ལོག་དགོས་ཤེས་པོ་ཁེ་དེ་ན་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག། ད་དེ་ནས་ཙོགས་ལ་དེ་རིང་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་དེ་ནས་ག་བསླབ་བྱའི་ནང་ཁེ་དེ་ན་ཟས་ཀྱི་ཚོད་རིག་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཧ་ལེ། ད་ཟས་ཀྱི་ཚོད་རིག་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ང་དང་ཁར་ཇི་ལ་ཧ་ལེ། ད་ཁར་ཇི་ལ་ང་དང་ཁར་ཇི་ཟ་དགོས་ཤེས་སི་དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ང་དང་གཟུགས་པོ་ཁེ་དེ་ན་ཁར་ཇི་ལ་མ་བརྟེན་པ་ང་དང་དོན་དག་མ་བརྟེན་ན་ང་དང་གཟུགས་པོ་འཚོ་ཉན་ཅེས་ཡང་མེད་ན་གཟུགས་པོ་གནས་ཐུབ་ཤེས་ ཡོད་མེད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ད་ང་དང་ཡང་དག་ས་གཟུགས་པོ་བདེན་པ་ཡུན་རིང་པོའི་བར་དུ་ག་རྡེ་མོ་ཐང་པོ་མཉམ་པོ་ལུས་ལ་ནད་ན་ཚ་མེད་པར་རྒྱུན་རིང་པོའི་བར་དུ་ལུས་ཤེས་ལ་འོ་ད་འདོན་སྟངས་འདོན་ལུགས་པོ་ཁེ་དེ་ན་མ་རྡེ་མོ་ཅོས་ཏེ་རྒྱལ་ལེགས་ན་མཉམ་པོ་འདོན་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་དེ་ནི་ག་འདི་ཀ་ན་དག་ས་འདི་ཀ་ན་ཅི་གསུངས་ཟེར་བ་ཟེར་ན་ཁ་ཟས་སྨན་དང་འདྲ་བར་རིག་པ་ཡིས། ཧ་ལེ། འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་མེད་པ་བསྟེན་བགྱིས་ཏེ་གསུངས་ཏོ། འོ་ད་དཔེར་ན་བདེན་པ་ང་དང་ཁར་ཇི་ཁེ་དེ་ན་ཏུར་ཏུ་རྒྱུ་ན་ང་དང་དེ་ནི་སྨན་པ་མཁས་པ་ཡང་མེད་ན་ཨམ་ཆི་མཁས་པ་ངོ་ནས་སང་དེ་ན་ང་དང་ཟས་ལ་མ་ན་ཁོང་དོ་སྣང་ཆེན་མོ་ཅོས་ཏེ་མོལ་ལ་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ད་ཁ་ཟས་སྨན་དང་འདྲ་བར་རིག་པ་ཡིས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ང་དང་ཁ་ཟས་པོ་ཁེ་དེ་ན་འདོན་སྟངས་པོ་ཁེ་དེ་ན་མ་ན་སྨན་ནང་ཙོགས་ཤིག་བསམ་བློ་བཏང་ཟེར་དང་ཅི་ཟེར་ན་ག་སྨན་པོ་ཁེ་དེ་ན་ཨམ་ཆི་མཁས་པ་ན་ང་དང་སུ་ན་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་སྨན་པོ་ཅི་ཕི་ཡ་ཟ་ནོག་ཟེར་ན་ནད་སེལ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཟ་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་ཡང་སང་དག་ས་འདོན་སྟངས་འདོན་ཅེས་པོ་ཁེ་དེ་ན་ལུས་འཚོ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ། ཧ་ལེ་ལུས་རྡེ་མོ་ཐང་པོ་མཉམ་པོ་རྒྱུན་རིང་དུ་ལུས་ཤེས་སི་ཕི་ཡ་ང་དང་ཁར་ཇི་ཟེར་བ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་ན་བདེན་པ་སྨན་པོ་ང་དང་སུ་དང་སུ་ཞིག་གི་སྨན་ཟ་ཙ་ན་སྨན་ལ་ཞིམ་པོ་རག་མངར་མོ་རག་སྐྱུར་མོ་རག་ཟེར་ཏེ་ག་ཞིམ་པོ་མངར་མོ་ཡོད་ན་དོ་ལ་ང་དང་སྲེད་པའམ་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་ཅེས་དང་ སྐྱུར་མོ་དང་ཁན་ཏེ་ཡོད་ན་དོ་ལ་ཞེ་སྡང་སྐྱེས་ཏེ་ང་དང་དེ་ནི་ཞེ་སྡང་གི་ཀུན་ན་ལྷངས་ཏེ་ང་དང་དོ་ལ་ཞེན་པ་ལོག་གན་ཅིག་ཟ་མ་ནོག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ཁོ་སྨན་ཡིན་ཟེར་བ་ན་ཕ་ལ་ག་ང་དང་གཟུགས་པོ་ལ་ཕན་ཅེས་དང་གཟུགས་པོའི་ནད་ན་ཚ་ཁེ་དེ་ན་མེད་མཁན་ཅོ་ཅེས་སི་བསམ་བློ་བཏང་པ་སང་ན་མངར་མོ་སྐྱུར་མོ་ག་ཁན་ཏེ་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་ འོ་ད་ང་དང་བདེན་པ་བསམ་བློ་ཁེ་དེ་ན་དེ་ང་ཕན་ཐོགས་ངའི་ནད་ན་ཚ་སེལ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཡིན་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་བློ་བཏང་པ་སང་ན་དེ་ལ་འདོད་ཆགས་དང་ཞེ་སྡང་དང་དེ་ཚང་མ་ཡོང་ང་མེད་ཀྱག། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་དེ་ནི་ཁ་འདོན་སྟངས་པོ་ཁེ་དེ་ན། ང་དང་གཟུགས་པོ་ག་དལ་བ་བརྒྱད་དང་འབྱོར་བ་བཅུ་ཚང་བའི་དེ་ནི་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་རྒྱུན་རིང་པོའི་བར་དུ་ནད་ན་ཚ་མེད་པར་གནས་ས་ལ་ག་དེ་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་སྒྲུབ་པ་ལ་ལུས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ནད་ན་ཚ་མེད་པ་དང་ཡི་ལྡན་མཁན་ཅིག་དགོས་པ་སང་ན་དེ་ལ་འཚོ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཁ་ཟས་ཡང་མེད་ན་ང་དང་འདོན་ཐང་བསྟེན་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན་འོ་དེ་འདོན་ཐང་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ སྨན་ནང་ཙོགས་ཤིག་ཚོད་རན་པོ་ཞིག་ཧ་ལེ་མང་ཉུང་འཚམ་པོ་ཞིག་འོ་དེ་ཡང་ཁེ་ཏེ་ན་སྨན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་དུས་ཚོད་ལ་སྨན་པོ་འདོན་ན་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ད་དག་ས་ཁ་ཟས་སྨན་དང་འདྲ་བར་རིག་པ་ཡིས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་འདོན་ཐང་པོ་ཁེ་ཏེ་ནའང་དུས་ཚོད་དུས་ཚོད་ལ་རྡེ་མོ་ཅོས་ཏེ་འདོན་ཟེར་ཏོག་དེ་ཀ་ན་ཉེ་རང་ང་དང་ཕན་ཐོགས་ཡོང་ང་ནོག་ག་ཁེ་ཏེ་ན་གཟུགས་པོ་རྡེ་མོ་ཐང་པོ་མཉམ་པོ་ལུས་ས་ནོག་ དེ་ན་ཙོགས་ལ་འདོན་ཐང་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་སྨན་ནང་ཙོགས་ལ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་དེ་ནི་མང་ཉུང་འཚམ་པོ་ཞིག་འདོན་ཟེར་ཏོག་དེ་ཀ་ན་ཉེ་ང་དང་ཁེ་ཏེ་ན་གཟུགས་པོ་འཚོ་ཅེས་ལ་ཕན་ན་ནོག་ཟེར་ཏོག་འོ་ད་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་གིས་ཁ་ཟས་སྨན་དང་འདྲ་བར་མ་ན་ཟ་མ་ནོག་ག་ཟུག་གི་ཟ་མ་ནོག་ཟེར་ན། ཁར་ཇི་ཞིམ་པོ་ནང་བྲོ་བ་ཆེན་མོ་ནང་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ན་དེ་ཀ་ན་ཤ་ཉན་མེད་མཁན་མང་སྟེ་ཟ་ཅེས་ཤིག་ཡང་ཁར་ཇི་ཞིམ་པོ་དང་དེ་ཙམ་ཞིག་མེད་ན་དེ་འོང་ལ་ཡང་གཞན་པ་བརྒྱབ་སྟེ་ཁམས་ལོག་རག་པ་ཅིག་རག་པ་ཟེར་ཅིག་ཡང་ཨ་ཝང་བོར་ཏེ་དེ་བ་སང་ཡང་ཅིག་རྩ་ལེན་ཅིག་དཔེར་ན་ང་དང་ཟུར་མོ་ཡོང་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་སྨན་བོར་ན་དེ་ཁན་ཏེ་རག་པ་ཡང་སྨན་ཅིག་སོ་མེད་ཁྱོང་ཟེར་ཅིག་ང་དང་སུ་སང་ཟེར་ར་མིན་ནོག་འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁར་ཇི་ཡང་ང་དང་འོ་འདོན་ཐང་ང་དང་འོ་ཟུག་ཅོ་དགོས་ས་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་གསུངས་པ་སང་ན་ད་གོ་མེ་ཀ་འདི་ཀ་ལྷབ་རྒྱས་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། འདོན་ཐང་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དུས་ཚོད་དུས་ཚོད་ལ་དཔེར་ན་ང་དང་སྔ་ཐོག་ཕྱི་ནན་ཉིན་གུང་ཛ་ར་ཕི་ཏོག་དགོང་ཟན་ང་དང་དུས་གསུམ་གྱི་ཟས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དུས་ཚོད་དུས་ཚོད་ལ་འདོན་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག་དེན་པ་ང་དང་གཟུགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འཕྲུལ་འཁོར་ཅིག་ཡང་མེད་ན་ང་དང་གཟུགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མེ་ཤིན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་སོང་པ་སང་ན་ཁོ་དུས་མེད་པ་ཟས་མང་པོ་བླུག་གིན་ཅིག་གཟུགས་ཅོན་པོ་ཅིག་ང་དང་ན་གཟུགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེན་པ་ཁོ་སྐྱོན་རྒྱབ་ཅེས་ལ་མ་ཨ་ཟུག་གི་ང་དང་སྤྱིར་ཏོག་ད་ཟུར་མོ་ཡོང་ཅེས་ནང་གཟུགས་པོ་ཐང་པོ་མི་ལུས་ཤེས་ལ་སྐྱོན་རྒྱབ་ཡིག་ཀྱག་སོང་པ་སང་ན་ག་ང་དང་མེ་ཤིན་ཅིག་ཡིན་ན་ཁོས་ན་མ་ན་མ་ན་ང་དང་ཅོ་བིས་གན་ཏྲ་ཆུ་ཚོད་24་མ་ན་མེ་ཤིན་པོ་འོ་ཧྲུལ་ཏེ་བོར་བཏང་ན་བན་ཆེ་ཁོ་ཚས་ཏེ་ཡོང་འདུག་ག་ལ། འོ་དེན་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་ཁར་ཇི་ཡང་ཁེ་ཏེ་ན་ཡང་ཕྱི་ནན་ཅིག་བཟོ་ཡང་དེ་ཀ་ན་ཙོར་ཙོར་ཅིག་བཟོ་ཡང་ཅིག་བཟོ་ཅིག་བཟོ་འདུག་གན་པོ་ཅིག་ནང་འོ་སི་ནང་འདི་ང་དང་ག་ལས་ཅོ་མཁན་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ལྷོ་ཨ་ཕྱིན་པ་རྒྱུ་མ་ཟེར་ར་ཙོགས་ད་སྙིང་ཟེར་ར་ཙོགས་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ཚང་མ་ལས་ཅོན་འདུག་གི་ཟེར་པ་སང་ན་དེ་ཚང་མ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་སྐྱོན་རྒྱབ་ཅེས་ཡང་མེད་ན་ཟུར་མོ་ཡོང་ཅེས་ལ་ཁྱད་ལས་པའི་ཀྱག་སོང་པ་སང་ན་ང་དང་ འདོན་ཐང་པོ་ད་གསོལ་ཇ་ནང་ཆུའི་རིགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་དུས་ཚོད་ཅིག་ག་ཡོང་ང་མ་ནོག་ཧ་ལས། ཨིན་ན་ཟུག་གི་འདོན་ཐང་པོ་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་དུས་གསུམ་གྱི་དཔེར་ན་ང་དང་ཚལ་དར་གསུམ་གྱི་འདོན་ཐང་ཞུ་ཅེས་ན། འོ་ཚལ་དར་གསུམ་ཟེར་པོ་ཅིག་དུས་གསུམ་སྔ་ཐོག་ཕྱི་ནན་ཉིན་གུང་ཛ་ར་ཕི་ཏོག་དགོང་ཟན། ད་དེ་ཡང་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་ཁེ་ཏེ་ན་དེན་པ་འདོན་ཐང་འདོན་ཅེས་ལ་མ་ན་དུས་ཚོད་ཡོང་བ་མེན་ནོག་ག་ལ། འདོན་ཐང་འདོན་ཅེས་ལ་དུས་ཚོད་མ་ཡོང་ཅེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཐོ་རས་སྟིང་མ་ནང་ཞུ་ཅེས་ནོག་གཉིད་ལོག་ཅེས་པོ་ལ་དུས་ཚོད་མེད་པ་སང་ན་འདོན་ཐང་ཡང་དུས་ཚོད་པོ་རོབ་འཁྲུགས་ཆེད་ཀྱག་ད། འོ་ད་ག་སྔ་ཐོག་ག་རི་བརྒྱད་དེ་ཀ་འདོན་ཐང་འདོན་དགོས་ཟེར་ན་ད་གོ་ས་ན་བ་ལ་དེ་བར་བེ་ན་དུས་ཚོད་སྟོང་པ་ཡང་གན་ཏྲ་གསུམ་བཞི་ལྔ་དྲུག་ཙུག་ཞིག་སྟོང་པ་བོར་ཏེ་ཡང་ཛ་ར་སང་སྔ་ལ་ད་ང་དང་ག་རི་11་12་ཤིག་ག་མེ་ནི་ཕྱི་ནན་ཟ་མ་ནོག་ད་དེ་ཀ་ན་ག་གཉིས་གསུམ་བཞི་དེ་ཀ་མེ་ནི་ཛ་ར་ཟ་མ་ནོག་ད་དེ་ཀ་ན་ཕི་ཏོག་ བརྒྱད་དགུ་བཅུ་དེ་ཀ་མེ་ནི་དགོང་ཟན་མ་ཟན་པོ་ཅིག་དེན་པ་དུས་ཚོད་པོ་ཁོ་རང་མ་ན་རོབ་འཁྲུགས་ཏེ་ཀྱག་ད་ང་དང་འདོན་ཐང་འདོན་ཅེས་སི་ཚིར་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན། སོང་པ་སང་ན་ང་དང་འོ་ད་འདོན་ཐང་ཁ་ཟས་སྨན་དང་འདྲ་བར་རིག་པ་ཡིས་ཟེར་པོ་ཅིག་འདོན་ཐང་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་སྨན་ནི་འདུ་ཤེས་བོར་ཏེ་ཡང་ནི་བསམ་བློ་སྨན་ཡིན་བསམ་སྟེ་ཡང་ནི་འདོན་དགོས་ཤེས་ག་གཟུགས་པོ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཅན་ནི་སོང་པ་སང་ན་ད་སྨན་དང་འདྲ་བར་རིག་པ་ཁ་ཟས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་སྨན་ནི་འདུ་ཤེས་བོར་ཏེ་ཀ་ང་དང་ཟེར་ན་ དེ་ན་ང་དང་མང་སྟེ་ཟ་མ་ནོག་དེ་ཀ་ན་ང་དང་ཉུང་སྟེ་ཟ་མ་ནོག་དེ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་དུས་ཚོད་ལ་ཟ་ནོག་འོ་དེ་ཀ་ན་ཁེ་ཏེ་ན་ཡང་ནི་ང་དང་ག་གཟུགས་པོ་ལ་གནོད་ཅེས་སི་རིགས་ཡང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་སྣ་ཚོགས་པ་མང་པོ་ཞིག་ང་དང་ཟ་མ་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་གིས་སྲེད་པས་ཡང་མེན་ན་ང་དང་གོམས་གཤིས་སི་དབང་གིས་གཟུགས་པོ་ལ་གནོད་དིན་གནོད་དིན་ཅི་ཡང་ད་རུང་ཡང་འདོན་པ་སང་ན་ད་དེ་བ་ང་དང་ཅི་མེད་པའི་རྟགས་པོ་ནོག་ཟེར་ན་ཁ་ཟས་པོ་ཡང་མེན་ན་འདོན་ཐང་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་སྨན་ནི་འདུ་ཤེས་མེད་པའི་རྟགས་ཟེར་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ཁར་ཇི་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་སྨན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏོག་སྨན་ཡིན་པ་ང་དང་རིག་པ་ཡིས་ཟེར་ན་ཧ་གོ་བཅུག་སྟེ་སྨན་ཡིན་པ་ཤེས་ཏེ་ཟ་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ཏོག་ད། ད་དེ་བ་ཁེ་ཏེ་ན་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་མེད་པ་བསྟེན་གྱིས་ཏེ། ཧ་ལེ། འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་མེད་པ་ཟེར་ན་ག་ཁར་ཇི་ཞིམ་པོ་དང་མངར་མོ་ནང་རྒྱལ་ལ་ཚང་མ་ལ་ཆགས་པས་ཡང་མེན་ན་སྲེད་པས་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་དེ་བོ་པད་མ་ན་ང་དང་ཁྱི་ཡ་ཁར་ཇི་ཐོབ་པ་ཙོགས་ལ་པད་མགྱོགས་པ་སྲེད་པ་ནང་དེ་ཟུག་གི་ང་དང་སྟོབས་ཤ་བཏང་སྟེ་ཟ་ཅེས། ཁར་ཇི་རྒྱལ་ལ་རིག་མེད་ན་དེ་བོ་ཨ་ངོ་ཕི་ནུར་བཏང་སྟེ་ཡང་མ་ཆ་མོལ་ཏེ་ནོག་གཅིག་ན་དེ་ནོག་གཉིས་ན་ཁེ་ཏེ་ན་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་མེད་པར་བསྟེན་གྱིས་ཏེ་ཟེར་ན་པ་ཅིག་དེ་ཡོག་མ་ཚིག་པའི་ཀ་ན་རྒྱགས་ཕྱིར་མ་ལགས། སྙེམས་པའི་ཕྱིར་མ་ལགས། ཚགས་ཕྱིར་མ་ལགས་གསུངས་ཏེ་བ་ལ། འོ་ད་རྒྱགས་པའི་ཕྱིར་དུ་མ་ཟ་ཟེར་ཏེ་ནོག་སྙེམས་པའི་ཕྱིར་དུ་མ་ཟ་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཚགས་ཟེར་ནི་གཟུགས་པོ་ཚགས་དམ་པོ་ཡོང་ཅེས་སི་ཕི་ཡང་མ་ཟ་ཟེར་ཏེ་ནོག་ད་རྒྱགས་པའི་ཕྱིར་དུ་ཟ་ན་ཅི་ནོག་འདོད་ཆགས་ཀྱིས་ཀུན་ནས་བསླངས་ཏེ་ཟོས་ཏེ་ནོག་འོ་ང་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཡང་ཚང་མ་སང་ངའི་གཟུགས་པོ་ཚ་ལྷག་པེག་ཡང་ཚང་མ་ལ་མེད་ཁན་ཅིག་ངའི་གཟུགས་པོ་ཅོ་ཨིན་བསམ་སྟེ་ང་རྒྱལ་གྱིས་ཀུན་ནས་བསླངས་ཏེ་ཁར་ཇི་ཟོས་པ་སང་ན་དེའང་མ་འགྲིག་ག་ནོག་འོ་དོ་ཅི་སོང་སྟེ་ནོག་འདོད་ཆགས་ཀྱིས་འོ་ག་ཁར་ཇི་ཟོས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་མེད་པར་ཁར་ཇི་བསྟེན་གསུངས་སུ་འདུག་བ། འདོད་ཆགས་མེད་པར་ད་ང་དང་རྒྱགས་པའི་ཕྱིར་ཟ་ན་ཅི་ནོག་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གིས་ཀུན་ནས་བསླངས་ཏེ་ཁར་ཇི་ཟོས་ཏེ་ནོག་སྙེམས་པའི་ཕྱིར་མ་ལགས་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་འོ་ད་དེའོ་ཞེ་སྡང་གིས་ཀུན་ནས་བསླངས་ཏེ། འོ་ད་ངས་ང་རང་དགྲ་བོ་མ་མཐུན་ཁན་དེ་སྔོན་ན་མཉམ་པོ་འོ་ད་འཛིང་མོ་བཏང་དགོས་ནང་དེ་སྔོན་ལ་ངའི་གཟུགས་པོ་བསྟན་དགོས་ནང་འོ་ད་དེ་སྔོན་ལ་ངའི་ངོམ་སོ་བསྟན་དགོས་ནང་འོ་ཟུག་གི་ཕི་ཡ་ངས་ཁར་ཇི་ཟོས་ཏེ་ང་གཟུགས་པོ་མ་ན་ཚང་མ་སང་དྲག་པེག་ཅོས་ཏེ་ཁོང་གི་མདུན་ལ་ང་བསྟན་ཨིན། ངོམ་སོ་བསྟན་ཨིན། ཁོང་གི་མདུན་ལ་ང་འཛིང་མོའང་བཏང་ཨིན། ཁོང་གི་མདུན་ལ་ང་ཤུགས་སང་ངོམ་སིན། ཤེད་དང་ངོམ་སིན་བསམ་སྟེ་འོ་ཟུག་གི་ཁར་ཇི་དོན་ན་ཀུན་སློང་འོ་ཟུག་རྣམས་ལ་ཞེ་སྡང་གིས་ཀུན་ནས་བསླངས་ཏེ་ང་དང་ཁར་ཇི་ཟོས་ཏེ་ནོག་ཚགས་ཕྱིར་མ་ལགས་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་འོ་ད་ངའི་གཟུགས་པོ་མདོག་བདེ་མོ་ཡོང་ཅེས། ངའི་གཟུགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནི་ག་མིས་མཐོང་ན་ཡང་དེ་ནི་དྭངས་ཤན་ཅིག་དང་འོད་ཟེར་ཅན་ཅིག་དང་པད་མི་འདྲ་ཅིག་མཐོང་མི་དང་འོ་ཟུག་བསམ་སྟེ་ཡང་ཡང་ང་དང་ཁར་ཇི་ཟ་ན་དེའང་མ་འགྲིག་ག་ནོག་ཡང་དེའང་འདོད་ཆགས་ཀྱིས་ཀུན་ནས་བསླངས་ཏེ་ང་དང་ཁར་ཇི་ཟོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་དང་། ཚགས་ཕྱིར་མ་ལགས་ཟེར་ན་ཚགས་དམ་པོ་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་གཟུགས་པོའི་ག་ཤ་མདོག་ཨིན་ནང་འདྲ། ང་དང་ཡན་ལག་དང་ཉིང་ལག་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ས་ལེ་དེ་ནི་ག་པད་མི་ནི་ཅི་ཤོག་ད་ང་དང་གཟི་བརྗིད་དང་བཀྲག་མདངས་དང་ལྡན་པ་འོ་ཟུག་ཡོང་ཅེས་སི་བསམ་བློས་ཀུན་ནས་བསླངས་ཏེ་ མ་ཟ་ཟེར་དོ། འོ་ན་ད་ག་ཟུག་གི་བསམ་བློ་ག་ཟུག་ཞིག་ཁུར་ཏེ་ཟ་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ལུས་གནས་འབའ་ཞིག་ཕྱིར་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ལུས་པོ་ང་ཏང་ཁེ་ཏེ་ན་ཡུན་རིང་པོའི་བར་དུ་བདེ་མོ་ཐང་པོ་མཉམ་པོ་ལུས་ཤེས་ཁོ་རང་གཅིག་པའི་ཕྱིར་དུ་ཁར་ཇི་བསམ་བློ་འོ་ཟུག་ཞིག་ཁུར་ཏེ་ཁར་ཇི་ཟོ། དོན་ཏང་དོན་ཟེར་དོ། ད་ང་ཏང་དོན་ཏང་པོ་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་བདེན་པ་དལ་འབྱོར་གྱི་མི་ལུས་མ་ཆོས་ཁྱད་པར་ཅན་སྒྲུབ་ཅེས་སི་མི་ལུས་བཟང་པོ་ཞིག་ཐོབ་སྟེ་དེ་ན་འོ་དོ་རྒྱུན་རིང་པོའི་བར་དུ་མ་ལུས་ན་ང་ཏང་ཆོས་སྒྲུབ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་པོ་མེད་ཀྱག་སོང་པ་སང་ན་ཆོས་སྒྲུབ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་པོ་ཡོང་ང་ལ་ལུས་ལ་བརྟེན་དགོས་འདུག་ལུས་པོ་ཡང་ཐང་པོ་ཞིག་དང་ནད་ན་ཚ་མེད་པ་ཞིག་དང་བདེ་མོ་ཞིག་དང་མཉམ་པོ་ལུས་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན་དེ་བོ་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་ཁར་ཇི་དོན་ཏང་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དུས་ཚོད་དུས་ཚོད་ལ་ཟ་ཅེས། མང་ཉུང་རན་པོ་ཞིག་དང་མང་ཉུང་ཚང་པོ་ཞིག་ཟ་ཅེས་ལ་ཕན་ཐོགས་རྒྱལ་ལ་ཡོང་བ་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་ཏང་དོན་ཏང་དོན་ཙ་ན་འོ་ད་བསམ་བློ་འོ་ད་ང་ཏང་ལུས་པོ་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་སྒྲུབ་ཅེས་སི་རྟེན་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ཕི་ཡ་སྨན་དང་ནང་བཞིན་སྨན་ནང་བཞིན་ཅིག་གི་ང་ཏང་འདུ་ཤེས་བོར་ཏེ་སྨན་ཡིན་མཁན་པོ་ཧ་ གོ་སྟེ་སྨན་ཡིན་མཁན་པོ་ང་ཏང་རིགས་ཏེ་རྟོགས་ཏེ་འོ་དེ་གོ་ན་ང་ཏང་ཁེ་ཏེ་ན་དོན་ཏང་པོ་དོན་དགོས་འདུག་ཟེར་དོ། སོང་པ་སང་ན་ད་བདེན་པ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ཁེ་ཏེ་ན་མང་པོ་ཞིག་ཞིང་ལས་ཁང་ལས་ཨི་ཟུག་ད་ཕྱག་ལས་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་པ་སང་ན་དོན་ཏང་པོ་དུས་ཚོད་ལ་དོན་ཅེས་པོ་མང་སྟེ་ངས་ཨ་ཟུག་ཞིག་མཐོང་འདུག་ལེ། ཁེ་ཏེ་ན་དོན་ན་མི་ནུག་ད་མ་ན་མང་པོ་ཞིག་ངས་མ་ན་གྲོང་པ་མང་པོའི་ནང་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་པིན། དོན་ཏང་པོ་ཊའིམ་ཅིག་ག་ཡ་མ་ན་ང་ཏང་དུས་ཚོད་ཏག་ཏག་ཅིག་ག་མ་ན་ཚིར་ཀ་ནང་བཞིན་ཅིག་མ་ན་དོན་ན་མི་ནུག་ང་ཏང་ཚང་མ་དག་ས་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཅི་ཞིག་བསགས་ཡོད་ན་ཡང་ཁེ་ཏེ་ན་དོན་ཏང་པོའང་རྒྱལ་ལ་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་བསགས་ཏེ་ན་དོན་ཏང་པོའང་རྒྱལ་ལ་དོན་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཤིག་མ་ཐོབ་ན་ད་ང་ཏང་དཀའ་ངལ་བར་དོ་རྒྱབ་མཁན་པོའང་དོན་མེད་ལ་ཙོགས་ཤིག་གྱུར་ཏེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་དོན་ཏང་པོ་ང་ཏང་བདེན་པ་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ན་ལྷག་དོན་དུ་ན་ཨ་བ་ལེ་ན་ཨ་མ་ལེ་རིགས་མང་པོ་ཞིག་གིས་ད་དང་དེང་དུས་ཀྱི་སློབ་སྦྱོང་མེད་མཁན་མང་པོ་ཞིག་གིས་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ན་ལས་པོ་ཁོ་རང་ལས་པོ་ཁོ་རང་ལས་དུང་ཡོངས་ཏེ་ན་ཁར་ཇི་ཐོབ་ན་ཐོབ་མ་ཐོབ་ན་མ་ཐོབ་བསམ་སྟེ་ན་ཕྱག་ལས་པོ་མགོ་འཐོམས་ཏེ་ན་ད་སྟིང་སྟིང་སྟིང་ན་ གཟུགས་པོ་དོན་སྙིང་མེད་མཁན་ཆ་པོ་ཅིག་དག་ས་ང་ཏང་དཀའ་ངལ་བར་དོ་རྒྱབ་སྟེ་པེ་ནེ་བསགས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 ་ཏེ་ན་ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་ན་དེ་གཟུགས་པོ་དོན་སྙིང་མེད་མཁན་སོང་བ་དེ་བསགས་མཁན་ནི་པེ་ནེ་ང་ཏང་ད་སྨན་ཁང་ང་ཡ་མེད་ན་ཨམ་ཆི་ངུན་ལ་བཏང་སྟེ་ད་ཅང་མེད་མཁན་གྱུར་བ་ལེ། ཛ་སང་མེད་མཁན་གྱུར་འདུག་བ། དེ་རང་པེ་ནེ་ད་རུང་དེ་འགྲོ་སོང་ཚང་མ་ཆ་མ་ཟད་རང་ཁྲ་ཁྲོ་བོ་ངུན་ནི་འགྲོ་སོང་ངང་དེ་ག་ན་མང་པོ་བཏང་དགོས་འདུག་བ་ལེ། ད་འོ་དོ་སྐྱོན་ག་ན་ཡོངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ཆུང་ཙེ་ཙ་ན་ང་ཏང་ལས་དུང་ཡོངས་ཏེ་དུས་ཚོད་དུས་ཚོད་ལ་དོན་ཏང་མ་དོན་པ་སང་ན་གཟུགས་པོ་ད་དོན་སྙིང་མེད་མཁན་གྱུར་ཚར། ད་ང་ཏང་མང་ཆེ་དོན་ན་ཅོས་དོ་ནམ་ཞིག་ང་ཏང་སྨན་ཁང་ན་མ་སླེབས་ཧས་པ་ཏལ་ལ་མ་སླེབས་ཚུགས་པ་འོ་ད་གཟུགས་པོ་ལ་བརྟག་དཔྱད་ཛ་སང་མ་ཅོ། འོ་གཟུགས་པོ་ལ་ག་གནོད་དུག་ག་ཕན་འདུག་ཨང་ཛ་སང་མ་ལྟ། འོ་ད་གྲོད་པ་འགྲངས་པ་འགྲིག་ཟེར་མཁན་པོ་ཙོགས་ཤིག་བསམ་ཏེ་ན་གྲོད་པ་འགྲངས་པ་ཙམ་གྱིས་འགྲིག་ག་མེ་ནོག་ལེ། གྲོད་པ་འགྲངས་ཤེས་ལ་ད་ཁར་ཇི་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ལ་ཕན་ཆ་གནོད་ཆ་ག་ཟུག་ཞིག་གྲོད་པ་འགྲངས་ས་ནོག་ཡིན་ནའང་ང་ཏང་དོན་ཏང་དོན་ཙ་ན་ག་དོན་ཏང་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ལ་ཕན་ནེད། ག་དོན་ཏང་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ལ་གནོད་དེད་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་ཧ་གོ་སྟེ་སྔ་ལོགས་སེ་འོ་དེ་སློབ་སྦྱོང་ངོ་ན་ང་ཏང་ཙ་པིག་སྦྱངས་ཏེ་འོ་དེ་ངོ་ན་ཀ་ང་ཏང་ཙ་པིག་ཡང་ཤེས་ཏེ་ཡོད་ན་ བདེན་པ་ང་ཏང་ཚེ་རིང་མོ་ལུས་ཤེས་ལ་ཕ་རག་ཆ་ནོག་ང་ཏང་ཚང་མ་ཚེ་རིང་མོ་ལུས་དགོས་མཁན་རྐྱང་ཡིན་ནོག་ཡིན་ནའང་ཚེ་རིང་མོ་ལུས་ཤེས་སི་ལས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་གི་ཛ་ད་མི་ནུག་བ་ལེ། ག་ཟུག་གི་ཛ་ད་མི་ནུག་ཟེར་ན་ཚེ་རིང་མོ་ལུས་ས་ལ་དག་ས་ཡི་ཀ་ན་གསུངས་སུ་འདུག་བ། འོ་དོན་ཏང་པོ་ཚིར་ཀ་ནང་བཞིན་ཅིག་མང་ཉུང་འཚམ་པོ་ཞིག་དང་རན་པོ་ཞིག་དང་བདེ་མོ་ཅོས་ཏེ་དོན་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་དོ། འོ་ད་ང་ཏང་དོན་ཏང་པོ་ཚིར་ཀ་ནང་བཞིན་ཅིག་དུས་ཚོད་དུས་ཚོད་ལ་མང་ཉུང་དང་གནོད་པའི་རིགས་རྣམས་མ་དོན་ན་ཕན་པའི་རིགས་རྣམས་དོན་ཅེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་བདེན་པ་ཚེ་རིང་མོ་ལུས་ཤེས་སི་རྒྱུ་རྐྱེན་ཡོད་ནང་མེད་ནང་ཅིག་ཡིན་ནོག་བ། སོང་པ་ས་ན་ངེད་ཅག་ཚང་མ་ང་ཏང་ཚང་མ་ས་ལེ་འོ་དོན་ཏང་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་བདེན་པ་གོ་མེ་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་དུས་ཚོད་ལ་དོན་ཅེས། གཉིས་པའི་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་བོ་ཕན་པའི་རིགས་དང་གནོད་པའི་རིགས་གཉིས་ཡོད་པ་ས་ན་ཕན་པའི་རིགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཙམ་ཉན་མང་ང་དོན་ཅེས། གནོད་པའི་རིགས་པོ་མ་ན་མི་དོན་ཅེས། དཔེར་ན་ད་ང་ཏང་དོན་ཏང་གནོད་པའི་རིགས་ཟེར་ན་བདེན་པ་དཔེར་ན་དང་དེ་རིང་གི་དུས་ཚོད་ལ་ཡིན་ན་ང་ཏང་ད་སྨན་པ་མཁས་པ་དང་ཨམ་ཆི་མཁས་པ་ཚང་མ་མོལ་བ་ལེ། ང་ཏང་ཨ་བ་ལེ་ན་ཨ་མ་ལེ་ཚང་མ་རང་གི་ཁྲ་ཁྲོ་འོང་ལ་རིན་ཅན་ཅོས་ཏེ། དང་དེ་རིང་དེ་ཤུགས་ཤེལ་ལི་ནང་རྒྱང་ཀ་ནི་དོན་ཏང་མི་འདྲ་མི་འདྲ། དཔེར་ན་ད་ང་ཏང་མེ་གི་ཟེར་ཆས། ལེས་ཟེར་ཆས། ཀུར་ཀུ་རི་ཟེར་ཆས། ད་འོ་ཟུག་གི་རིགས་མང་པོ་ཞིག་དེ་ངུན་ནི་བདེན་པ་ང་ཏང་དེ་ན་ལྷག་དོན་དུ་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ཙེ་ངུན་ལ་ནི་མ་ཏུག་ཏུག་རྐྱང་ཡིན་ནོག་ད་ལེ། ག་ཟུག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ན་ཁོང་ཟས་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཤེས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་དེ་ན་ལྷག་དོན་དུ་ཁོང་ཟས་དེ་ནི་ཕྲུ་གུ་ལ་དོ་ཞིམ་པོ་ཚོར་ཆས་དོ་ཁ་ལ་ཨ་ཟུག་གོམས་གཤིས་ཨ་ལུག་སླེབས་ཆས་སི་ཕི་ཡ་ཁོང་ཅིག་དག་ས་ང་ཏང་དེ་ཅོ་ཀ་ནི་ཀམ་པུ་ནི་ངུན་ལ་ང་ཏང་རྩེ་བ་ཡོད་དེ་ཅོས་ཏེ་ང་ཏང་ཨེ་ཀ་ཚུགས་པ་ཁྱོངས་ཏེ་མ་ནོག་ཁོང་ཟས་ཁེ་ཏེ་ན་པེ་ནེ་ཡོང་གོ་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་ཅོས་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས། ང་ཏང་ཕྲུ་གུའི་མི་ཚེ་གནོད་དུག་ཕྲུ་གུའི་མི་ཚེ་དོ་ད་མི་ནུག་ཕྲུ་གུ་ལྷོ་ཆིན་པ་ཚང་མ་ལ་སྐྱོན་རྒྱབ་དུག་ཟེར་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཁོང་བསམ་བློ་ཛ་སང་བཏང་སྟེ་མེད་ཀྱག་སོང་པ་ས་ན་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་གིས་ལེ་ན་ཆ་ཙ་ན་ཨ་བ་ལེ་ན་ཨ་མ་ལེ་མང་པོ་ཞིག་གིས་ཕྲུ་གུ་ཨ་རིན་ཅན་ཅོས་ཏེ་ཁོ་དེ་བོ་ཐད་དེད་པ་ཁོ་དོ་ཨ་ཟུག་ཆེད་པ་ཟིན་ཅིག་ད་ ལེས་ཀུར་ཀུ་རི་མེ་གི་ཀོག་པེབ་སི་འོ་ད་ཙམ་ཞིག་བཏང་ཨ་མི་ནུག་འོ་ད་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ཙེ་དག་ས་ང་ཏང་ནང་ལོགས་ཨ་ཡོད་ཀ་ནི་ཁོང་ཡང་དེ་ན་གཟུགས་པོའི་ནང་འོ་ཡི་ལྷོ་ཨ་ཆིན་པ་རྒྱུ་མ་སྙིང་ཁལ་མ་ཟེར་ར་ཙོགས་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ལྕང་མ་ལ་སྤིད་ལ་ཁོལ་སར་སྐྱེས་ཏེ་ཡོང་ཆ་མེད་ན་ལེ། འོ་ཁོལ་སར་ནང་ཙོགས་ཟེར་ནོག། ཨང་བ་བཅུ་ན་བཅུ་ཆོག་ཆོག་ཨིང་བ་བཅུ་ན་ཆོག་ང་ཏང་སེན་མོ་བཙུགས་ན་སེན་མོ་ཟུག་དུག་ག་ལེ། ཡིན་ན་ཟུག་གི་ཏུར་རྒྱུ་ན་ང་ཏང་ལྕང་མའི་ཡལ་ག་ཀུན་ལ་སེར་མོ་བཙུགས་ན་སེར་མོ་ཟུག་ག་མ་ནོག། ཡིན་ན་ཁོལ་སར་ལ་སེར་མོ་བཙུགས་དུག་ག་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ཁོ་དེ་ཙམ་ཞིག་ད་རུང་པད་ཤེད་ང་ཏང་ག་ཁེ་དེ་ན་ཤེད་ནང་དབུགས་ནང་ཁྲག་སྤོ་ནང་དེ་ཚང་མ་སོང་སྟེ་མེད་པ་སང་ན་ཁོལ་སར་པོ་ཁོ་ཁོལ་སར་རང་ཡིན་ནོག། ཆག་ཆོག་ཆོག་སྐིམ་ཆོག་ཆོག་ཀུག་ཆོག་ཆོག་ང་ཏང་སྐ་དེ་ངོ་ཤེས་ཁབ་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་བཙུགས་ནང་ན་འོ་ཟུག་པ་དེ་ན་ཙོགས་ང་ཏང་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ཙེ་ངོ་ནས་ནང་འོ་སི་ང་ཏང་ལྕང་ཀོ་བའི་ནང་འོ་སི་ང་ཏང་དེ་ནས་ག་ ད་ང་ཏང་ག་ལྷོ་ཨ་ཆིན་པ་རྒྱུ་མ་ཟེར་ར་དེ་ཚང་མ་ཡོད་པ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་ང་ཏང་དེ་གཉེར་མ་ནང་འདྲེས་མཁན་དེ་ཚ་ནང་དེ་སྟབས་ཟ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ན་མཉམ་པོ་འདྲེས་མཁན་ནི་དེ་དོན་ཏང་ངོ་ཁོང་ང་ཏང་ཨན་པོ་ཅིག་བདེན་པ་ཡོང་ཆ་ཅན་ནི་ཁོང་མི་ཚེ་ན་ཁེ་དེ་ན་ཟུ་མོ་ཡོང་ཆ་ཟེར་རྒྱུ་རྐྱེན་ཡོད་ནང་མེད་ནང་ཅིག་ཡིན་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་གིས་ཀྱང་ཕྲུ་གུ་ལ་རིན་ཅན་ཅོས་ཏེ་ཁོ་ལག་རུ་ན་ཁོ་ལག་ཨ་ན་མར་མང་པོ་བཏང་སྟེ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་མི་འདྲ་ཡང་ཁར་ཇི་དོན་ཙ་ནས་ཁར་ཇི་ན་ང་ཏང་སྣུམ་མི་རིགས་ང་ང་ཏང་ཏེལ་ལི་རིགས་མང་པོ་བླུག་ག་མཛད་དུག་ག་ལེ། དེ་ངོ་ཁེ་དེ་ན་བདེན་པ་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ལ་གནོད་ཆ་ཟེར་རྒྱུ་རྐྱེན་ཡོད་ནང་མེད་ནང་ཅིག་ཡིན་ནོག་ག་ལེ། ད་དེ་རིང་ང་དེ་ཀ་རུང་ཞིག་ཡིད་དུ་ཡོང་སྟེ་ནི་ལོ་བན་ཅིག་གི་སྔན་ལ་ང་ཏང་ཇ་པན་ན་ཡིན་ཀ་ནས་དེ་ནི་སྨན་པ་མཁས་པ་ཞིག་ག་ཁེ་དེ་ན་ཁོང་ཁེ་དེ་ན་ལོ་105་ཚུགས་པ་ག་ང་ཏང་ད་ག་ཨོ་ཕིས་ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་ཨ་ཟུག་ལས་སི་དེ་ནི་ལས་བྱེད་དེ་དེ་ནི་སར་བིས་ཡང་ན་ང་ཏང་ལས་ཅོས་པིན་མོལ་དུག་ག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ཁོ་རང་སྨན་པ་ཨིན་ནོག། ཁོང་འོ་ཟུག་གི་དོན་དང་ཨེ་ཟུག་གི་སྐོར་ལ་ཞིབ་འཇུག་ཅོ་མཁན་སོང་པ་སང་ན་ཁོང་ང་དྲི་བ་བཏང་ཨན་པོ་ཅིག་ཁོང་ངི་སྐད་དེ་ན་དེ་ནི་བདེན་པ། ང་ཏང་ག་གཟུགས་པོ་ཚེ་རིང་མོ་ཡོང་ཅེས་ལ་ཅི་ཅི་ཟོ་ན་ཚེ་རིང་མོ་ཡོང་དགོས་ན་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ལ་ཏུར་རྒྱུ་ན་ལ་ཞིག་བཀོལ་ལེན་ཅིག་བོར་གཟུགས་པོ་སྟོང་པའམ་ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་ཆོན་ལ་མ་ན་མ་འདུག་ཟེར་ཏེ་ཅིག་མོལ་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། གཉིས་པའི་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་མ་ན་ང་ཏང་ཉན་ན་ནི་མ་ན་དག་ས་ང་ཏང་སྣུམ་ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་ཏེལ་ཧ་ལེ་འོ་དེ་ཞིག་མ་ན་མ་འདོན། གལ་ཏེ་འདོན་ན་ཡང་དང་དེ་རིང་འོ་དེ་ནི་ང་ཏང་ག་ཁེ་ཏེ་ན་གཟུགས་པོ་ལ་མ་ན་མི་གནོད་ཅེས་སི་ཏེལ་རེ་ཡོང་ང་ནོག། འོ་དེ་ངུན་འདོན་ཟེར་ཏེ། ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཨོ་ལིབ་ཨོའེལ་ཟེར་དུག་ཨ་ལེ། འོ་ད་འོ་དེ་ངུན་དོན་གལ་ཏེ་ཨ་སྣུམ་པོ་དོན་ན་ཡང་ཨ་ང་ཏང་མར་ནག་པོའམ་ཡང་མེད་ན་ག་ང་ཏང་མོམ་ཕ་ལི་ཟེར་ན་འོ་དེ་ངུན་གལ་ཏེ་དོན་ན་ཡང་མ་ན་ཉུང་ཙེ། ད་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་གིས་མ་རི་པུ་རི་ཟེར་ར་ཙོགས་ད་འོ་ཟུག་གི་རིགས་མང་པོ་དོན་ན་པོ་ཅིག་དེ་ངུན་བདེན་པ་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ལ་ཤར་ཉན་མེད་ཁན་སྣོད་དེ་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་སྣུམ་མི་རིགས་པོ་ཡང་མེད་ན་ཏེལ་ལི་རིགས་པོ་ཙམ་ཉན་ང་ཏང་ཉུང་ཙེ་དོན་ན་ཚེ་རིང་མོ་ཡོང་ཅེས་ལ་ཕན་ན་རོགས་ཟེར་དུག་ཨ་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ནང་ང་ཏང་གཟུགས་པོའི་ནང་བ་ཏེལ་མང་པོ་ཆ་ཡན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་དག་ས་ད་ཁྲག་རྩ་འགག་ཤ་ནང་དེ་ཚང་མ་ལ་གནོད་སྐྱེལ་མང་པོ་ཡོང་ཡོད་ཀྱག། གསུམ་པའི་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་ཁོང་དེ་ནི་ག་ནམ་ཅིག་ང་ཏང་ཁར་ཇི་ཅི་ཞིག་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་དོན་ན་ཡང་ག་གཟུགས་པོ་ལ་ཕན་ཅེས་ཡོད་ག་གཟུགས་པོ་ལ་གནོད་ཅེས་ཡོད་འོ་དེ་ལྟས་ཏེ་ཕན་ཅེས་སི་རིགས་ངུན་དོན་མ་གཏོགས་ང་ཏང་གྲོད་པ་འགྲངས་པ་འགྲིག་ཟེར་ཏེ་འོ་ནེ་ག་ན་ཨ་ཟུག་བསམ་བློ་གཅིག་པོ་དེ་ན་བཏང་སྟེ་མ་འདུག་མོལ་ཏེ་འདུག་ཨ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་དེ་ཚང་མ་བདེན་པ་དོན་ཏང་སྐོར་ལ་དེ་རིང་འདི་ཀ་ན་གསུངས་ཏེ་འདུག། ཀ་ཧ་གོ་གོ་ཤེས་དེ་ན་ལྷག་དོན་དུ་ང་ཏང་དེ་ནི་རྒན་པ་ཨ་བ་ལེ་ཨ་མ་ལེ་ངུན་ནེ་དེ་ནི་རང་གི་ནོ་ནོ་ནོ་མོ་ལེ་ཚང་མ་ལ་བརྩེ་བའི་ཀུན་ནས་བླངས་ཏེ་དོན་ཏང་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་སྣོད་པའི་རིགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཡང་ང་ཏང་རང་མ་ཤེས་ན་མི་ཡ་དྲི་གོ་ཤེས། ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་གིས་མི་ཡ་མ་ན་མཛའ་སང་དྲི་ཡ་མེན་བ་ལེ། དེ་ན་དམིགས་བསལ་གྱི་ག་ཨམ་ཆི་མཁས་པ་དང་སྨན་པ་མཁས་པ་དང་ཌོག་ཊར་མཁས་པ་ངུན་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་སྐོར་ལ་ཁོང་དམིགས་བསལ་ལི་སློབ་སྦྱོང་མཛད་དེ་ཡོད་ཀྱག། ཁོང་གི་ཀ་ན་ང་ཏང་བདེན་པ་ལམ་སྟོན་མང་པོ་ཞིག་དོན་ཏང་སྐོར་ལ་ལམ་སྟོན་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན་ང་ཏང་སྨན་ནི་ནང་ང་ཚང་མ་སང་དྲག་ཤོས་པོ་ཅི་ཟེར་ན་དོན་ཏང་པོ་ནོག། གོ་མེ་སྨན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དུས་རྒྱུན་ན་ཉི་མའི་ནང་ང་ཚ་ལྡར་གསུམ་ཟ་གོ་ཤེས་སི་སྨན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་དོན་ཏང་པོ་ནོག། མ་དག་ས་དག་ང་ཏང་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་དེ་རིང་ང་སང་ལོ་སྟོང་གི་སྔན་ལ་ཁ་ཟས་སྨན་དང་འདྲ་བར་རིག་པ་ཡིས་གསུངས་ཏེ་འདུག་བ་དེ་ནི། འོ་ད་སོང་པ་སང་ན་དང་དེ་རིང་ཡིན་དེ་ན་ང་ཏང་སྨན་པ་མཁས་པ་ངུན་ནེ་སང་ཞལ་ལྟ་དེ་ན་མོལ་འདུག་བ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་བདེན་པ་ང་ཏང་ཁ་དོན་ཏང་ཡི་ཀ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ཏེ་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ཚེ་རིང་མོ་ཞིག་དང་གཟུགས་པོ་ཐང་པོ་ཞིག་དང་གཟུགས་པོ་བདེ་མོ་ན་མཉམ་པོ་ལུས་ཤེས་པོ་ང་ཏང་ཚང་མའི་རེ་བ་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ཉི་མ་རེ་རེ་ན་འོ་ད་ང་ཏང་དོན་ཏང་ཡི་ཚིར་ཀ་འོ་བདེ་མོ་ཞིག་བསྟེན་ཏེ་བདེ་མོ་ཞིག་བཅོས་ཏེ་དོན་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་སོང་སྟེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་དེ་ནེ་ཀ་ང་ཏང་མཚམས་བོར་ཡིན། ག་དུས་ཚོད་དང་སོང་ཚར་ཏོག། སོང་པ་སང་ན་ཚང་མས་བདེན་པ་ང་ཏང་དོན་ཏང་ཨ་དེ་ནི་ག་ཙ་པིག་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་དེ་ན་ལྷག་དོན་དུ་ང་ཏང་ཆང་ཨ་རག་རིགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ངེ་ཞང་ཕ་མ་ངུན་ནེ་མ་འདོན་ན་ཕྲུ་གུ་ངུན་ལ་འདོན་ཅེས་སི་གོམས་གཤིས་པོ་སླེབས་པ་མ་ནོག། ངེ་ཞང་ཕ་མ་ངུན་ནེ་མང་པོ་འདོན་ཡིན་ནོག། དུས་རྒྱུན་ན་ང་ཏང་ཞུ་ཡ་ནོག། ཐོས་པ་བརྒྱ་ལ་མཐོང་བ་གཅིག་ཟེར་ནོག། མི་ཆང་མ་འཐུང་མ་འཐུང་མ་འཐུང་ཟེར་མཁན་པོ་བརྒྱ་སང་ཆང་མ་འཐུང་བ་འདུག་སྟེ་ཁོང་ང་གཅིག་མཐོང་མཁན་པོ་ཅིག་ག་མི་ངུན་ལ་ག་ཟུག་འོ་དུ་མང་ཚ་ལྷག་པ་ཆེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་བདེན་པ་ཕ་མ་ངུན་ནི་ཀ་མ་ཕྲུ་གུའི་ཀ་ནི་ཁྱད་ཧྲན་ཏེ་སླེབས་པ་སང་ན་འོ་ཕ་མ་ངུན་ནི་དོན་ཏང་ནང་ནི་ག་ཟ་ཅེས་འཐུང་ཅེས་ཚང་མའང་ བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་བསྟེན་ཏེ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་དོན་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག། ད་ཆ་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་ནི་རྒྱལ་པོ་བདེ་སྤྱོད་བཟང་པོ་ལ་གསུངས་ཏེ་ཤུགས་ལ་བརྒྱུད་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ལ་གསུངས་ཏེ་ནོག། ང་ཏང་ཚང་མ་འོ་ད་ཡོང་ཅེས་ཤ་ནི་དུས་ཚོད་དེ་ན་འོ་དེ་ངུན་ལ་དེ་ནི་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་ཤེས་ཏེ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་ལག་ལེན་ན་ཁྱོང་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།